Ğədimə İronədə jıqo qıləy məsələ hestbe. Qıləy piyəmerd votışe ki, ə ruj bome ki, keynə həmmə ov dınyoədə qin bəbe. Bə çəy əvəzi co qıləy ov bome. Əmmo ki əy pebəşome, səş xərob bəbe. Cəmi iqlə odəm ım xəbə ciddi ğəbulış karde. İyən ome ə ruj, keynə həmmə hovuzon hışk ben. Ki bə sıprişi quşış doy, ıştə pirpaziko ov peşomdəbe. Peşo həmmə hovuzon, çolon, honyon ov oməy. Odəmon de vəhşəti ə ovi peşomdəbin. İyən həmmə kəson səfe bin. Əmmo ki quşış doy bə sıprişi, hələn ə ovi peşomdəbe ıştə pirpaziko. İyən oqətşe ıştə ağıli. Əv colinə ağılmand mande səfeon dılədəy. Bə çı qornəy bəy votışone səfe. Bəvədə əv ekardışe çokə kanə ovi zəminisə. Peşomeşe tojə ovədəy, səfe bəy. Səfeon jıqo zınen ki, əv ıştə ağıli peydo kardeşe.